Ну, Матос, минің сурығым мындағ полар. Синең дее чоохтазарға минің кӧңнім пар тілдеңер. Тілдеңер ноға, ну, син позың даа сизінчезің, пістің хакас чон пӱӱнгі туста хайди-да ол пос тілін хайди-да пос салыбысхан даа нимес, ну, хайди-да читіре хайбинча, сағынчам, ибіре-чібіре. А син кӧп тіллер пілчеткен кізізің, и синең дее мин чоохтазып аларға сағынчам. Пурнада хакас тілінеңер. Ну, кӧр, син городта ӧскезің, я, хайди сині ӱгреткеннер синің іҷең-абаң тілге? Вот син орыстар аразында ӧскезің, я. Абам ӱгреткен. Іҷем ӱгретпеен. Абам ӱгреткен, ол тіҷең, минің ибімде орыс тілі мин что пірдее испеем, чоохтанҷаң. Піс орыс тілінең чоохтан сыхсабыс, ол пісті, мында хайди минің ибімзер хайди хазахтар кір парды мында тіп, пісті орынзар турғысчаң. Тығыра тутчаң, я? Я, тығыра тутчаң. Так, а ниме, андағ даа сурығ, сілерді сохчаң ма, чох па ол? Че, хайдаң? Ол піди чоохнаң на піди тығырҷаң, я, иптіг чоохнаң, я. Ол хайди, абам, ол кӱстіг кізі полған, кӱстіг хуттығ кізі. И ол кӱстіг кізінің чооғы ла читче. Пір ле чоохтанча, паза ікінҷі чоохтанарға кирек чох полҷаң. Ам кӧр, ну, чарир, вот, ибіре-чібіре, ам, абаң хайди ӱгретчең, аның методиказы полған ма, чох па? Чох. Хайди, мин кӧрчем, кемнер мында Абаканда, хырғыстар, узбектер, армяннар, азербайджанецтер. Оларның андағ ох иблерінде пірдее методика чоғыл. Пос тілінең чоохтасчалар. Чоохтас и, и чоохтас и паза мындағ, я, пос тілінең чоохтасчалар, орыс тілін идӧк олар позының ибінзер. Но орыс тілі хайдағ даа полза полҷаң зе ибіре-чібіре. Вот аны хайди ол чарып полҷаң. Орыс тілі хайди полҷаң. Ну, кӧрімге алза, вот, ну, син тіпчезің, тасхар сыхсаң, син орыстапчазың, я. А ибзер кірзе, уже, ну, чох полҷаң ма саңай? Вот мындағ полҷаң установка. Иди тим. Тадар сырайлығ кізі кӧр салзам ох, аның хада тадарлап сыхчаңзым. Орыс сырайлығ кізі учура парза, аның хада орыс тілінең чоохтанчатхам. Кічігдең сығара андағ установка полған. Тігі чарир. Ну, в общем, абаң сині сир салған, ну, хайди-да сибірче, я. Сағысха, я. Я, сибірче, ол кізінің ізіне сибірче. Паза тілнің, мин даже кемзер, абамның хада хайдар чӧрді чӱсіп, Бурятиязар чӧргебіс абамның хада. И анда буряттар, буряттарның хада мин сыбыра тадар тілінең чоохтанарға пастапчатхам. Анаң тігілер мині піл полбинча, минің просто ол как на автомате. Кӧрчем, тадар омалығ кізілер. Тадарлап сыхчам. А тігілер мині піл полбинча, анаң соонаң орыс тілінге піди айланчатхам. Ам мындағ сурығ, ну, чарир, ибіре-чібіре сині абаң... А пістің прай туғаннар тадар тілін пілче. Чоохтасчаңнар. Я, прай туғаннар. Пістің тадар тілі чоохтанминчатхан туғаннар чох полҷаң. Анаң ары ол минің иди ӱгрен парғам. А мыннаң ары, ну, син школаны тоосхазың, хай школаны ӱгренгезің? А мында 12 школа. 12 школаны, я, тоосхазың, 10, я, класс анда? Я, 11 класс. 11 класс. Я, уже 11 класс тоосхам. Ага. Школа соонаң хайдар парғазың ӱгренерге? А, физматта ӱгренгем. Ікі курс физматта, мында АГПИ полған анда, анаң соонаң ХГУ, ол, анаң минің тузымда иди пол парған ол, минің тузымда полған. Анаң соонаң ол ХГУ соонаң мин ікінҷі курста ӱгренчеткенде Турциязар парыбысхам ӱгренерге. Ол, а, палаларны анда даа чыып сыххан туста полған, я, ол Турциязар ӱнетін лицейзер ба, хайдар палалар даа чыып сыххан полғаннар, мин. А, вот андар парғаннар, лицейзер парғаннар палалар. А пазы университетсер парғаннар. Ол минің алнымда пір чыл, минің алнымда лицейзер ӱгренерге парғаннар. А піс уже, ниме, университетсер ӱгренерге парғабыс. Пісті, вот, піди сағынчам, пу Костяков Александр Анатольевич, аның хырығы полған пу позырахта. Вот, піди сағынғанда, ол пісті чыып алған, Турциязар парып килген, чоохтасыбысхан анда, хайдағ-да программа хоостыра, и анаң пісті андар ызыбысхан. Вот минің ӱнім ӱчӱн пістің группаны ол ысхан. И мин піди сағынғам, тағы полған анда 27 бе, 28 бе час. Соонаң чиит ол, или Питердең наа ла килген полған. Анда махтап. Я, ну, политиканың ол туста айғасханда, ол киректерді ол хайди-да кӧдірерге кӱстенген ол анда. Я, даже, ну, чиит, вот, и чиит полған ол анда. Чиит, я, вот, мин сағынчам, 28, 27 частығда вот андағ нимені ит ӧскен, пісті анда разып, сондағ хайди, улуғ кӱстіг кізі полған. Я, вот мин мында чарасем, ниме, ну, ол салаан чарых чох, ну, анзы, я, мында киркім, ол мында, я, турыстары чох, мин санапчам, ниме. Ам кӧр, хоза тіл ӱгрен сыхханда, тӱрк тілі. Аха. Син хакас тілін пілчезің, сидік полған ма ікінҷі тілін, ӱзінҷі тілін ӱгренерге чізе? Аар чи. Аар піліг полған. Мин анда пастағызын килгенде, хайди тигі. Андар килчем, тігілері турыхтар чоохтасчалар. Хайдағ, хайдағ тілдең чоохтасчалар. Пірдее піл полбинчам, анаң ещё піске тіпчелер, піс туған чон, оларның хайдағ. Тіллерібіс тӧӧй, пірдее тӧӧй нимес, пірдее тӧӧй ниме таппинчам. Анаң соонаң сағынчам, хайди мыны пу тілді ӱгреніп алҷаң. Анаң хайди-да пір неделя пазынаң, вот, оңнапчам, пір неделя пазынаң ол сӧстерді чара-чара піди пӧл сыххам хулағымнаң, анаң оңнап сыххам, и хайди-да пір неделя пазынаң уже мындағ олаңай сӧстернең чоохтан сыххам. Кӧмес оңнап сыххазың. Оңнап сыххам, я. Анаң соонаң, ну, ӱгренгем, пір чыл ӱгренгем, оларның ол турецкий тіл, ол кӧмес пасхарах, піс чоохтанчатса, кӧмес нименең чоохтасчабыс? Тамах саринаң пістің нимелер сыхчалар. Тапсағлар, я. Тапсағлар, я. А оларның средиземноморский, хайди-да мындағ, чох, средиземноморский чоннарның кӧбізінің тіл, в общем, хаҷан мин чоохтанарға пастаам, минің тілімде пу тіл, пазын, ниме, майханнайлар. Андағы мышцалар. Олар неразвитый минің ол саринаң. И анаң мин 10 минут чоохтанчам, и тілім талып парча. Как будто прай сызбырчатхан ла тӧӧй полған. Анаң соонаң ол, ну, видимо, андағы мышцалар ағырин кӧлҷе кӧнік парған. Анаң уже чоохтан сыххам ағырин кӧлҷе. Но всё равно аар. Всё-таки орыс тілінең, анда всё-таки тілдегі пу мышцалар, что ли, хайди-да кӧніктірерге кирек, но анаң соонаң. Кізінің чоохтанчатхан артикуляция теен ниме чізе, анда полған тапсағның позының нимелерінзе. Ну, син орта чоохтапчазың, мышцалар чи. Я, аннаңар кізілер ноға акцент теені, ол мышцаларны кӧрерге кирек зе, орта хыймыранарға чізе. Я, я. А орта хыймыранмаза, и тапсағлар пасмалдың. Я, тапсағлар, но пістің тапсағлар кӧбізі хайди-да тамахтаң. Ғы, я. Ғы, я. Ң. Анаң, ну, тадыр. Тирең пу, тирең, я, пасхалар. Я. Но пістің анда тирең нимес, а пу Кавказ чоннарның алда, анда саңай ла, ол оға, ол араб тілінің анда, андағох арабтар. Оларның тирең тапсағлығ нимелер. Тирең арығ, я. Но син нинҷе ай ирт парғанда піди оңарчазың толдыра, сыннаң пу тӱрк чонын чізе? Турктарды. Так, турктарды, наверное, пір чыл пазынаң. Уже піди мағат оңарчазың. Я, мағат сидік, сидік. Я, анда же пістің, мин ӱгренгем пір чыл, чарым чыл тӱрк тілін ӱгренгем. Анаң соонаң университет пасталысхан. Университетте мин, вот оңнапчам, книга полған, социология, социология там, обществоведение, ну, пастағы курста. Халын книга, анаң ол книганы мин хығыр, ну, экзамен анда тимненчем. Пір час аразында ӱс страница сыдынғам хығырыбызарға, анаң соонаң салилалға ба. Анаң, ну, кӱстен, ну, кізі ағырин кӧлҷе кӱстенче, ӱгренче, анаң соонаң уже тӧртінҷі курста уже саңай как родной тіл тілін. Ам кӧр, пу парча пастағы чылда, пастағы пір чыл аразында син кӧнік полғазың тілге, я. А ӱгредігліг дисциплиналар прай тӱрк тілінең полған поларзың, анда, ікінҷі курс, ӱзінҷі курс тустарында. Прай тӱрк тілінең, я. Син ол курстарны прай оңарчазың? Ну, конечно, лекциялар. Уже, я. И пасчазың уже тӱрк тілінең, я? Тӱрк тілінең прай пасхабыс. А хайдағ нимелер ӱгренчезер анда, дисциплиналар? Экономика нимелер. Син факультет хайдағ полған? Минің факультет экономика управления. Аха. Ниме, отделение международных отношений полған. Но международных отношений пістің хайди, чисто бюрократический аппаратха. Пістің вот университет, ол полған кузница кадров для правительства. Нименің же, Турцияның. Да, работниктер международный нимелернің же. В общем, син хазна тоғынҷызына тимнелген кізілернің университетінде ӱгренчезің. Я, анда ӱгренчем. Ну, ам кӧр, піди ам сағынза чізе, пӱӱнгі туста хакас тілінің, тӱрк тілінің чағын нимелері кӧп пе, чох па? Ам хайди сағынчазың? Ну, чағын нимелер, мин амға читіре ӧрінчем, пістің арабыста вот тіл саринаң кӧп чағын сӧстер, хайзы, пілбинчем, ну, хай пірее сӧстер пар, хайзы вот тадар тілінде пар паза тӱрк тілінде. Пасха чоннарда андағ чоғыл, я. Чоғыл, я. Кӧрімге алза, пірее хайдағ сӧстер, ну, айтчазың ма? Кӧрімге, ниме же, паба. Паба, турахтар баба тіпчелер. Піс паба тіпчебіс. Пасха тӱрк чоннар паба тібинчелер. Ада, ата, я. Ата, анда аймах пасха. Я, я, я. А вот даже аның соонаң піс аҷа тіпчебіс, пу кем, абызының харындастарына аҷалар тіпчебіс. Иди тадарлар ла чоохтанча, хакастар ла чоохтанча. Турахтар амҷа тіпчелер. То есть амҷа. Амҷа, я. Олар оту анзын идӧк турахтар ла чоохтанча. Ол пабазының, абазының сахынаң тоғынарға, ирік кізілерге амҷа тіпчелер. Піс аҷа тіпчебіс. Ол кӧмес, может, тӧӧй арах истілче, но факт то, что піс кӧмес тӧӧй сӧстер, ол пістің и как туғаннар саринаң аҷа, піс хайди тіпчебіс, и амҷа оларның, ну, сағам идӧк, в общем. Вот анзы ӧріндірче. Анаң, ну, піди сағысха киртір полбассың пір саңай. А піс чоохтанчабыс паза ӱгренҷі. Хайди хатығ чоохтанчабыс, ӱгренҷі тіпчебіс. Ну, кыргызтар анда кӧмес ӱгренҷі, хайди-тайди чоохтанчалар. Вот там орта чоохтап полбассың, мин аны. А турктар, хайди тадарлар, öğretmen, öğrenci. Ну, идӧк чоохтанчалар. Анаң, ну, кӧп сӧстер, вот, хайди тигі, пістің арабыста расстояние нинҷе километр, паза пістің арабыста по тус саринаң, по времени. Хаҷан пістің, я, хаҷан пістің халғанҷы контакт полған. И анаң вот ағаа, ниме, кӧрбин, вот ол расстояние по времени и пространству, сӧстер, тӧӧй сӧстер амға читіре пар полған, ой, мин, я, там вообще амға читіре хайхапчам сынында. Ам кӧр, Матос, пу хакас тілі тӱрк тілі, я. Ам пасха тӱрк тіллерін, хайдағ тіллерде оңнапчазың? Піди чоох аразында. Чоох аразында ба? Я. Ну, азербайджанский оңнапчам. Олар, ну, чағыннар олар, я. Олар, я, чағын. Диалект тілі олар, пасха олар. Я, диалект тілі олар. Анаң, ну, кӧп тӱрк тіллерде оңнапчам. Кӧрімге алзаң, пістің Ағбанда рынокса парзаң, хайди азербайджан чоны чоохтасча, син оларнаң анда тіл алыс поларға сағаа. А, чох, оларнаң оңнапчам мин прайзын. Тудығ чоғыл, я? Я. Аха. Арсын, мин чоғыл. А ниме, ну, мин пілчем, син Хырғыс чирінде, ниме, хайди-да алыс парчазың, я. Хырғыстарның тілі хайди ам пілдірче? Пу ікі тіл аразында. А, хырғыстарның тілі. Хырғыстарда араб сӧстері кӧп. Хырғыс тілінде, вот анзында кӧмес хынығ пілдір парған. Анаң соонаң, ну, оларның кыпчак тілі. Ол чисто классический, наверное, как казахский тіл, ну, кыпчакская группа. Пір саңай піди, пірдең кірзең, ол тілді иссең, пілче чоғыл. Мин оларды хомай піл полчам. Хырғыстарды ба? Хырғыстарды, я. Олардың тіллері всё равно, ну, пасха языковая группа, я, тюркская. Пасхарах. Олардың кыпчакская группа, а пістің, Баскаковтың хоостыра, уйгуро-огузская пістің группа. Ну, мин, кӧрімге алза, алтайларда, ну, сизінмелче мин. А, ну, піди сизіністіг. Я, чоох аразында. Я, чоох аразында. А хайди чоохтанчатханнар, нименеңер, ӧӧн прай сағыстар чізе пілістіг, анда хай пірее лексиканың, сӧстер аймағының пасха чізе. А ӧӧн нименеңер чоох. 70-80% мин піл полчам. Хырғыстардаң мин рыноксар парчам, тадарларнаң чоохтасчам. Олар мині прайзы піл полча. Даже акцент чох. Чоохтанчатхан. Хырғыстар ба? Я. Олар мында арса хакаслаң кӧрін полғаннар. Вот анда улуғ сӧстер, олар прайзы хайди тигі. Тӱӱй полар. Тӱӱй, я. Анаң олардаң пу харағай, вот сағай тигі чоохтанчалар, харағай, сосна. Анаң соонаң кӧп сӧстер пістің тӱӱй хырғыстардаң. Анаң соонаң мин оңарып алғам, всё-таки пістің арабыста улуғ хайдағ-да мының алнында пағ полған. Ноға? Палғалыс па? Пағ теені ниме тедің син ам? Пағ, ну, связь. Пірігіс, я, палғалыс. Пірігіс, я, связь. Ну, ноға? Мин чир ӱстӱнде тӱрк тіллер аразында амға читіре сағынғам, тадарлар ла чоохтанча, вот, кізі тӱреп парча, я. Анаң ӱреп парча. Анаң мал тадарларда туп алчалар, я. Я, я. И ӱл парча мал анаң. Кізіге тизең туп алған. Ол же улуғ оскорбление. Я, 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 я. Кізінеңер тизең ӱл парған. Ол кізінеңер син аны адай чіли санаан полчатхан полчазың, я. Ну, сағайлар ам тіпчелер, чоохтанчалар ӱл парған. Иди чарабас чоохтанарға, я. Тадарлар. Хайди. Ӱреп парған. Ну, ӱреп парған, я, ӱреп парған, тоозыл парған, я, я, я. А ӱл парған тигі чарабас. Я. Тадарларда. Вот мин кічігде аны пілбинчеткем, меге чоохтанчатхан пір хатап. Ну, ӱл парған. Я, я. Хайди хырызынғаннар меге. А майых парған тіпчелер хастар. Майых парған. Вот анзын пілбинчем мин. Сын чирге парчатхан тіпчелер. Я, сын чирге парчатхан. Ӱл парған тіпчелер. Я, я. Пірдее тібинчелер. А хырғыстарда, оказывается, идӧк. Вот. Таластырчалар, я. Малларны и кізіні таластырчалар. Я. Вот казахтарда, алтайстарда, вот пасха тӱрк чоннарда кізі туп алчалар кізіні. Туған тіл, татар тілінде кӧрімге алза, тӧреен тіл. Я. Туған тіл. И ӱл парча. Прай тӱрк чоннарда иди. Оларның, малларның, кізінің аразында ниме чоғыл, разница, хайди тадарларда. Ну, хынығ так-то. Пісте чоғыл, вот, представляешь, ну. Тувинецтерде, тувинецтерде. Оларның кізі тӱреп парча. Кізі тӱреп парча. Инек нихче, идӧк тӱреп парча. Туп албинчалар. Тӱрепчелер. Тӱрепчелер. Кізі чіли. Вот тувинецтерде. А вот только тадарлар, я, вот только тадарларда андағ полған. Тадарларда полған, ікі чара пӧлчеткен. Малларны паза кізіні амға читіре. Ам Кыргызстанзар парғам, оларның, оказывается, идӧк хырғыстарның. Кізі тӱреп парча, оларның вообще тӧрелген, тӧрелген. Ну, тӱреп парған чи, тӧрелген. И ӱреп парча нимес, каза, каза ол полған, что ли, хайди тиді, казу полған, хайди тиді, каза полған. То есть ӱл парбинча тоже. Тоже идӧк. Я, ӧлген, анда ол, мин Фейсбукта пірдее хығырыбысчам, казахстар, ӧлген сӧстің, кажется, ортап чох па сизінчем, но тузаланчалар, ӧлген тіл. Мында хакас тілінеңер пазылған, ӧлген тіл. Ниме теені, мин аны чахсы оңар полбаам, но сурбаам даа. Ӧл парчатхан, я, ӧл парчатхан тіл, чох полчатхан тіл, я. Аның соонаң, вот, ол саринаң, аның тоже аймах кӧп сӧстер, вот, мин автобуста парим, аның, хайди-да, нимені, остановканы кӧрчеткем. Аның табынах, анда хырғыс табынах. Че килгелек, че. А килгелек сӧсті тадарлар ла тузаланча. Пасха тюрк чоннар пірдеезі тузаланминча. Вот ол чисто характерный тадарларға. Вот ол гелек че. Килгелек. Гелек. Гелек. А оларның килгелек нимес, келелек. А, оларның. Ну, а чағын сығайдың да чағын, ну, келек. Я, вот олар аны идік тузаланчалар. То есть килгелек нимес, келелек. Келелек. Читкелек. А, читкелек. Хайди-да иди чоохтанча. Мин пір полғам тадар, что ли, сағынчам. Кізілерге кӧрчем, тадар нимес. Аның соонаң піди чоохтанча тадар оңдайынаң. И анда кӧп сӧстер пар. Хайзы, оказывается, характеризует, что тадар тілі, хакас тілі же, и хырғыс тілі родственные. Чағыннар, я. Я, вот ол как раз. Ну, сӧстер. Піс сірерні иди кӧрзе, вот, ам, пу тіллернің тараан алза, ну, филологтарның пу істезіг чирлернің кӧрістері аймах пасха ол кирек, хайдағ даа полза ол пір тӱстең сыххан нимелер чізе, ол даа монгол тіллерні алза, ам санапчалар пістіңнер передачалар, вот, пу монгол тілінең кірген сӧс. А мин санапчам, ол хайдағ-да пурунғы хайдағ-да тіл полған, я. Мол чіли тіліне айлан парған. А хайзы чардығы пу тюрк тіллеріне айлан парған. Мин оға тігі сағынчам. Ну, анзы, видишь, пу амғы піди кӧргенде учёныйлар же, кӧбізі орыс, армян, алай кемнер, ну, соғ пурны, персидского происхождения, я, я, соғ пурны, я. Вот, учёныйлар тюрктер чоғыл. Мындағ вот с выдающимся именем, кем анда, может, піди достойно, піди, может, а оларға же, хайди, вот олар зафиксировали ол нимені, книгада прай сығарыбысханнар, ол учёныйлар. Анаң идӧк саналча, я. Анаң идӧк саналча, но кем, то есть ол право первого дальше ведь. А просто аны переубедить, перебороть, анзы улуғ тоғыс научный парчазы. Ну, я, анзы пілдістіг мында. Мин мында пу мол тіллернің, монгол тіллернің чоохтаза, ноға тіпчем, оларның синтаксис тӧӧй пістіңнернің. Кемнернің? Ну, монголларның чізе. Сағал, даже сӧстер андағ, ол сағал, пістің сағал, я, олар, то есть тӧӧй сӧстер андағ пар, мындағ пар. Тіпчезің, что піс оларның алып алғабыс, алай олар пістің, андағ сӧстер кӧп найлы. И пілбинчем, вот анзы мындағ ікінҷілестіг сурығ мағаа. Синтаксис тӧӧй полбаан полза, анда даа пір идерге, я, лексиканың анзы-мынзынаң алған. А че хаҷан синтаксис тӧӧй полза, анда даа сурығ тӧріпче сразу пір тілнің пір тӱстең сыххан ниме. А синтаксис ол тілде самый хатығ ниме, ол табырах алыспинча, сӧстер табырах алыс парчалар. Олар пір 200–300 чыл аразында тіл саңай табырах может алып сығара. А синтаксис андағ нимес. Кстати, хынығ ниме, истезіг иткем, ол Боргояковтың, пу ХакНИИЯЛИ-да, аның тоғыстарын хығырған. Михаил Ивановичтің. Михаил Ивановичтің, я. Анда ол, ну, истезіг иттір. Прай кем фиксировал тадар тілінҷе. 18-ҷі век, 19-ҷы, я, 100 чыл. И ол анда прай кем ныманы хайди пас салған, хайди чоохтанған прай зафиксировал. И мин анда сизін салғам, тадар чирінде, пу Минусинский котловинада, кем анда истезіг иткен, пу Россияның же, орыстар, учёныйларның же, путешественниктер, Паллас нимелер. Прай мында тадар чирінде пыш-пашлығ полған. То есть амғы шорский диалект, алай кызыльский диалект прай чирде полған. То есть аны ла фиксирует. Шорларның ыш тіл тіпче, ыш, аны. Я. То есть ол прай полған пір пространство. Шорский, кызыльский диалект, прай пір пространство. Іс чох полған. А хайдаң ол сых килген анда? Аның, кӧр, вот ол Боргояковтың анда хынығ прай, ол прай зафиксировано. Хотя ол аны отдельно не отмечает пір дее чирде. Просто зафиксировано, а вот анзын мин пілбинчем, может, мин не сизін салғам, что ли, мин что-то позымда уже шукчам, хайди дее, пір дее чирде кӧрбеем. Аның 19 векте, 1820 чылда, 25 чылда Костров, хайдағ-да. Аның записьтерін, ол кемнің-то записьтерін таап алча, и вот там точно не буду, ниме итче, ну, сығарыбысчалар Питерде. И анда уже пастағызын ла вот пу с звуктар фиксируется. Сас, пас. А аның алнында прай чирде шаш, паш. А син сағынчазың, ол хайдағ-да, а ол алыстырылған ниме ба? Потапов историяның хығырызы же. Потапов пасча, пеер, тіпче, кӧс килгеннер шористар, алтаистар, тіпче. Ну, сағайларның анда пис-алты хати население ӧс парған зе, в конце 18 вектің соонаң же. Пис-алты хати ӧс парған население. И вот анда-то фиксируется ол как раз с, ногайизированный тюркский язык, тіл. Так вот, ол, ну, пулзында айдыҷызы типс, хайдағ-да чон, ну, ол же чон хайдағ-да килген же, з тапсығ, ну, вот с тапсығлар же. Вот с тапсығлар Потаповтың хоостыра. Олар шористар килген. Олар же шыдыр прайзы. Я, ну, олар килген. Ну, вот историяның иди пазых, Бутанаевтың иди пазых. Мин сағынчам, хайди-да мында читіре иділбеен нимелер чізе, істезілбеен, читіре чоохталбаан чоохтар. С тапсығ ш-ға хайди айланар ол? Вот. И кӧр, вот анзын мин тоже удивляюсь. Хайди-да сагайский диалект, ну, качинский тоже с тапсығ ол тоже. Вот ол тапсығ появился, вот 19-ҷы векте ле мында сых килген, фиксирует аны, в начале 19-ҷы вектің же. Ну, может, в конце 18-го, пока анда читкен, пока публиковали, пока то всё, ну. И прайзы тіпче, что ол шористар килген. Алтайстар килген. Ну, шорские племена, я. Я, ну. Харғалар, мында, я, хобыйлар, шористар килген тіпчелер. Всё. Пасхазы чоғыл. Ол тайғада сағайлар, ол пилтірлер чазын чӧрген. Анаң чат ус парған, сых килгеннер мында. И С там пастал сыххан. Хотя Шорияны прай же олар истезіг иткеннер. Анда ол туста Ш, чох С полған, чох, я, полған. Кинеттең ле пу сых килген хайдаң-да. Вот хайда олар час чӧргеннер, хайди чӧргеннер, я, сағынчазың, хайда ол час чӧргеннер. Сағайлар, вот тағлар, пілбес, хайда, наверное, пещерада час чӧргеннер, я. Пілбес. Ну. Хынығ тема, пір сарин. Я. А вот, ну, а вот мин аны истезіг иткем. И хайдағ сағыс хысхаҷах, хысхаҷах те. Истезіг иткем. Піс, ну, пример кӧзідімге. Піс чоохтанчабыс хайди чазын, чаҷын, я, сазын. Я. Оғаа даа сазын тіпчебіс ещё. Я. Сазын ол монгольский. Я. Я, монголлар сазын тіпчелер. Анаң мин ол туста сағынчам, вот піс ам чоохтасчабыс тадар тілінең, орыс тілінең, ікі тіллігзібіс, я. Ол туста орыс тілі чох полған, но ол туста джунгарлар полҷаң, ол туста монголлар полҷаң. И ол туста хайди дее ол хырғыс чоны, Енисей хырғыс чоны же кем мында чуртаан, олар хайди дее ікі тілліг полғаннар. Ну, монгольский ана тіл, таныхтапчалар, я. Я, паза, я, пос тілінең, я, киргиз тілінең, енисейский киргиз тілінең. Вот ол ікі тілліг полҷаңнар. Анаң оларды сӱр парысханнар 1703 чылда. И олар 1756 чылға читіре анда чалыс чӧргеннер. Ағырин кизекте, кизекте айланғаннар, тискеннер анартын. И олар тис анартын, ырағырах чазынғаннар хастар аразынзар. Хастар, піди, увеличение населения оларның 23 хати ӧс партырлар. Хастар. Хастар пу килген чонның хыринда ба, алай хайди? Ну, сағайларның хыринда ба? Естественный прирост полбаан оларның. Оларның прирост населения, ну, 23 хати прям фиксируется. А, я, я, я. Я, то есть килген чонның сылтаанда, типа. Я, килген чонның сылтаанда. Ол же олар прай анартын тис, ол Джунгарияның же. Хырғыстар тис, ырағырах, чтобы нандыра, ну, тағлар аразында пу хайда, Асхыс, ол чирде чазынза, Пии чазында чазынза, джунгарлар киліп табыларлар за. Нандыра апарыбызарлар. Ну, ещё ӱдір саларлар, кем пілче. Олар андар ырағырах чазынча. Ну, в общем, андар хастар 23 хати хозыл партыр. А сағайлар халғанҷызын 1780 чылда перепись полған, алай 90 чылда алты хати ӧс партырлар. И вот анда-то фиксируется как раз ол ногайизированный тюркский, хакасский язык. С. Сых килче. То есть син санапчазың, ол С тапсағлығ чон пеер килген, я, ол, ол айланған сағынчам. Айланған чон пеер, я, и олар ниме. Ну, чарир андағ даа полза, а позы С тапсағ хаҷан пурнанзығара килген ол тіл чізе. Ну, С тапсағлығ тіл. Вот, идеалза, ну, сағайларда тіпче, я. Ага. Ол же хайдаң даа поларға кирек ол тіл, хайда-да, ну, хайдаң килген ол тіл. Тӧстері хайда аның? Ну, чоохтапчам за, олар. Анзы пу чонға ол ырах нимес ол, пу чағын тіпче. А аның алнында хайдаң ол сых килген? Ол ікі тілнің аразында піт парған тапсағ. А пістің кӧр. Вот, оға паштың орнына пас тирге кирек. Ол мин хаҷан тоже интернетте кӧрчем ниме, видео. Анда аттар шыылча, пілдім, маттапча. Ӱкерікче, тадар чирінге тӧӧй. И хайдағ-да диктор, хайдағ-да прям сағай диалекттең чоохтанча, чоохтанча, прям пірдее піл полбинчам, ну, сагайский диалект чи. Чоохтан марин оматы, чазыдың ары, видимо, оматы. Пірдее піл полбинчам, сағынчам, хушанах тутмырды, что ли, хулағым. Тыңнапчам, пірдее піл полбинчам. Ну, сагайский диалект язып. Оның тыңнаам, тыңнаам, ястыра. Ну, так и піл полбинчам, сағынчам, хайда, хайда, тоң сағай полҷаң, сӧстерін пірдее піл полбинчам. Аның соонаң титрлар пар сыххан на монгольском языке. Вот сагайский диалект, вот піс чоохтанчатхан сагайский диалект и монгольский, тоже, может, хайдағ-да ол диалект полған, может, монгольский тіл, пістің мелодика речи тӧӧй. То есть, кӧр, вот, я, піс олардың аразында, видимо, хырғыстар анда чуртап, джунгарлардың аразында чуртап, вот, мин городта чуртапчам, орыс тілін пілчем, минің тілім кӧмес орыс тілінге айлан парған. Вот чоохтадым, турецкий тілдең чоохтанза, анда кізінің тілі, ниме, майыхча же, тілнің пасха мышцалар пазының, но чоохтанча же, пазының. Хайди тіпче ол, уҷу, ну, пазының. Тіл узының, я, тіл узының, я. А орыс тілінең чоохтанчатса, ол хайди-да кӧмес ортазының. И ол тіл идӧк алысча. Мышцалар пасха тоғынча, и ол тіл, аның ӱчӱн идӧк звуктар идӧк выдаёт. То есть тадар тілінең, вот, мының алнындағы, допустим, ол апчах, кем чоохтанчатхан 50 чылларда, 60 чылларда, кем орыс тілін пілбеен, ол пасха иде чоохтанар. Мин ам хайди чоохтанчам, мин оларның хыринда намзах чоохтанчам. А олар хатығ арах чоохтанған полар. Вот, улуғ туста ол чон, хырғыс чоны, монгольский тіл піл, оларның же идӧк кӧнік парчазы монгольскийдең чоохтазарға. Тапсағларға. Тапсағларға. Я. А монгольский тілнің тапсағларда ш піди истілбинче. С, оларның с тілі тіпче. Я, олар андағ ох, с тілі. Я. Ну, че чарир, ам кӧр, ам андар тілдең ірі чоохтас парчабыс. Син ам пілчезің хакас тілін, орыс тілін, турк тілін, английский тілнің. Английский тілнің чоохтас полчазың ма? Чоохтас полчатхам, практика чоохта кӧместең чітче. Анаң тігі чыл пір Швейцариянаң хайдағ-да ипчі килген. Чалғызаан халғабыс, ну, кафеде одырчабыс, прайзы парысхан, переводчиктер парысхан. Ікӧлең одырчабыс. Анаң піди хайди-да кинеттең сағызыма кірген тіл, я. Я. И чоохтан сыххам, я. Ну, саба-суба піди чоохтан сыххам. Ну, піліс поларға чарир полған. Я, ну, піліс поларға чарир, ну, мин аны піл полчам, ол мині піл полча, читче піске. Анаң соонаң ікі-ӱс чыл мының алнында Германиянаң кізілер килген. Тоже орыс тілін пілбинчелер. Английский пілчелер. Вот, оларнаң английскийдең чоохтасхам. Ну, конечно, практика чоохта ол тіл чітче. Син англия тілін хайда ӱгренгезің? Университетте? Анда Турцияда. Университетте, я. Сілернің частар кӧп полған ма анда? Ну, пістің анда хай пірее предметтер английскийдең полған. Анаң источниктер прайзы английский тілнең. То есть литература прай английский тілнең. Син, пол парча, университетте ӱгренгезің ікі тілні дее, я? Турк паза англия тілін, пол парча. Ну, я. Ам, ну, тӧрт тіл, ағаа ам тіллерді хозарға сағынчазың ма, хозазың ма? Хозарға, Бишкекте анда французский кӧмес ӱгренерге тынысхан. Ну, хайди практически тузазы чох полғанда, тың піди, видимо, практически туза поларға кирек. Мотивация кирек, я. Мотивация кирек, я. Даже вот кырғыс тіліні, мин ам анда Кыргызстанда, кырғыс тіліні вот исчем, сизінчем, ниме чоохтанчалар. А олардың тілінің, ну, практика чоохты, чоохтан полбинчам. Чоохтазығ аар, я. Оңарарға чарир, а чоохтазығ аар, я. Ну, олар ещё пышпаш тілі. А, кырғыстарның пышпаш тілі? Я. Ну, олар идӧк паш, шаш, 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 чач. Ниме, тілім айланминча. Чоохтанарға кӧмес кӧнік парарға кирек. Ам кӧр, пу пӱӱнгі туста пістің тадарларзар айланза, хакас чонына чізе. Тіл кирегіне хайди син сағынчазың, пу хакас тілін тутхалҷаң оңдай пар ба, чоғыл ба? Хакас тілін ме? Я, піске. Киртінчезің ме, чох па? Халыбысты. Аны сурып аларға сағынчам. Піди чох. Киртінминчезің? Киртінминчем. Кӧні тізе чох. Анаға. Вот даже мындағ сыннығ кізілер, мындағ сындырлығ кізілер. Сындырлығ кізілер, я. Кӧбізі орыс тілінең чоохтасчалар. Палалары орыс тілінең чоохтасчалар. Палаларын пірдее кӧніктір полбинчалар. Ол тема найлы аар. Мин сағынчам, олар кӧніктірбееннер. Не то, что кӧніктір полбинчалар, чох, кӧніктірбееннер. Ол естественно поларға кирек. То есть ол прай не так, піди кӱстең аны идерге чарабас. Ну, син же абаң кӱстең, кӱстеп ӱгреткен. Ну, хайди кирек парзында. Туғаннар прайзы тадарлар, тадарлар чоохтасчатхан. Прайзы. Аның ол же атмосфера прай полҷаң. Анаң чайғызын аалзар парчабыс. Анда аалдаң вообще піс сыхпинчатхан полчабыс. Анда анартын килчезің городсар, ӱс ай анда полчазың чайғызын. И анаң городсар килчезің, даже хазах тілінең чоохтас полбин сыхчазың, хай пірерде. Тадар тіліне кірібісчеткезің. Кірібісчеткезің. Анаң, то есть ол прай естественная обстановка, піске андағ обстановка тӱстепсебіс, итіпсебіс, анда проблема чох. Правильно ма? Ну, тіл, ну, анда даа халар. А хайди аны оңдай итіпсек? Пар андағ даа чоохтирға кирек. Я, оңдай пар. Оңдай пар, но аны хайди итіпсек, вот, ну, мин сағынчам. Итірге кирек. Детский сад, допустим. Я. Детский сад, минің палалар кічіг полғанда, мин сағынчам, вот там тадар тілінең детский сад полған полза, воспитатель, чтобы тадар тілінең чоохтасхан же, оларның иртеннең ирге читіре. Анда книгалар анда полған тадар тілінең же, прай, хоостаҷаң прай. Анда, ну, кӧп ле ахча кирек, чоғыл. Піс паланы садикте, ай сай всё равно питание ӱчӱн анда 1000 нинҷе, 1500 нинҷе тӧлепчебіс. Андағда мин сурығ. Син кічігдең сығара, син же город ӧскезің? Я. Я. Ну, ал полаң, син тіпчезің, туғаннар синің прай хакас тілінең чоохтанчаңнар. Ну, а школада ведь тоже учебниктер же чох полған андағ. И садикке чӧргезің бе син? Садик. Садикке чӧргем. А, ну, школада син же хакас тілін ӱгренмезің. Абсолютно ӱгренмезің. Ну, семья. Всё равно. Семья, вот. Да. Кӧр, ол мин, естественно. Мин даа хайди ноға аны чоохтанчам, мин сағынчам. Піди, ну, минің андағ идеология. Семьяда пір кізі, пір ле кізі, тадар кізі полза, сындырлығ, ол прайзын тадар тілін ӱгредіп полар. Оңдай пар. Мин оға тағы киртінчем. Пілчезің, мин оға киртінчем, ол кирек, ну, мин, тура, минің позымның илбек опыт чізе. Ну, мин пілчем, что ол тоғынча. Пар. Мин кӧргем. Ниме? Кӧргем. Анда вот пір семья кӧргем. Ікі ипчі, ну, ир ипчі. Ікі палалығ. Палалары тадарлапча. Анаң пастыр килгем. Чон хошхынах, хайди молодецтер, палаларың мағат тадарлапча же. Апчағы хазах тілінең миге нандырча, это жена, тіпче. А, вот кӧр. Я. Ипчізі. Ипчізі. Я. Вот мында пу, ам, пу чоохтаҷазың, син хайди сағынчазың, ир кізі, ипчі кізі тілні тударға кирек пе? Мин ноға-да сағынчам, ипчі кізі тілні тударға кирек. Іҷе кізі. Чох. Минің, ну, синің опыдың, ир кізі тутхан. Чох. Разница чоғыл, ир кізі, ипчі кізі. Пасхазы чоғыл. Пасхазы чоғыл, я. Хайди кем дее тутсын. Но іҷе кізі паланы имҷектепче, сӱттең арылып, сӱдінең, имҷектең арылапча, сӱдінең. Минің кемнер, ну, мині же Турцияда ӱгренгенім ӱчӱн, 8 чыл полғаным ӱчӱн мині мында госорганнар мині сыныхтапча. Аха. Потенциальный террорист полчам за. Анаң ниме. И олар минең сурчадыр, Бишкектең килген, сурчадыр. Ол Бишкекте хайдағ кемнер тадарлар парлар же. Анаң, ну, ир кізілерді. Анаң, то чоғыл, чоғыл мында пірдеезін таныминчам, таныспаам. Ипчі кізілер толдыра тӱзем, ипчі кізілерді чоохтап пирем, прайзын тӱзем, кирек пе? Тігі тӱзем, да, ипчі кізілер кирек чоғыл. То есть, ир кізі, ир кізі, ипчі кізі ол ирге парыбысса. Мин анда Кыргызстанда кӧргем, ипчі кізі анда кӧп, тадар ипчі кізі. Ирге парыбысса. Ол уже всё, тадар нимес ол. Тіл тутпинчалар. Ол тіл тутпинча, ол апчағының тілін тутча. Анаң піди сурчазың, алай, мында минің пір таныс, саңай чир кізі тігде, ну, мағат кізі мында, уважаемый же. Анаң соонаң махтанча меге. Меге нимес, анда арғызымнаң хада полғам. Пір хызымны, тіпче, германецтер ирге пирібіскем, тіпче. Пасха хызымны, тіпче, питерецтер ирге пирібіскем, тіпче. Всё. Устроил в жизни же. Ну, кӧр. Анаң артых тее кирек тіп полар ол кізі арасы. Чох, палалары, ол хыстары же. Ол уже пасха чоннар, ну, я. Но ипчі кізі ол носитель хакасской культуры и тадар тілінің до тех пор, пока ол мында Хакасияда. Пока аның апшағы тадар. Ирге парыбысса, всё, ол уже апшағының кізі полып парча. А ир кізі, Ир кізі ол, вот ол основной кізі. Ноға вот ир кізілерді сыныхтапчалар. Да не дай бог, ол пірее ир кізі анда ислам примет. Пеер килер, и мында ислам тарат сығар. Ол же оларға вообще мында хорғыстығ. А исламны пеер тарат сыхсаң ох, тадар кізі сразу арах іспин сығар. Ол вообще хорғыстығ. Тадар кізі арах іспин сыхса. Анаң соонаң ілін сығар. А хошкындах минің чирімде кемнер мында ілінче, кем мында килін алғазар мында. А ам піди алар же, короче, кӧрчем, тадар кізі изірік андағ-мындағ чӧрче, ол прайзынға выгодный ситуация. Хазахтарға, мында пасха аймах, пасха килген чоннарға, прайзынға ол выгодный. Пока ол тадар кізі піди чат чӧрче, изірік чӧрче. Я, анзы пілдістіг, мында ол тема, ну, хайди тиңе, ол потенциально хорғыстығ кізі нимес ол. Да, ол вообще кізі нимес. Анаң ары мында чоғыл. Нам кӧр, тіллерді алза, пазох мин тіллерге, пу тема хоостыра чізе. Син хайди сағынчазың, тіл кізінің сағызын ӧскірче бе, чох па? Хыйғазын иди тіпче. Хайди ӧскірбинче. Ӧскірче. Ну, пір тіл пілгені алай ікі тіл пілгені. Ну, пір саринаң кізілер піди тіпчелер, ну, ікі-ӱс тіл піл, а хыйғаң даа синің, ну, улуғ даа алығзың чізе, ну, піди олаңай тілнең чоохтаза, хыйғаң синің хайда, ну, 10 тіл піл анда, я. Вот интеллект ӧсче бе, чох па, хайди син сағынчазың? Хайди ӧспинче интеллект. Ол, во-первых, кізінің хайди кругозор саңай чалбах полча. Кӧрізі, кӧрізі чалбах че. Ікі тіл пілзе. Ол же, вот, хай пірее нимелерде, вот, ну, тадар кибірлерінҷе. Орыс тіліг ползаң, орыс саринаң пахлазаң, пірдее пір ползаң, чӱрекке чағын чатпинчалар олар. Аны чӱрекке чағын чатыр ӱчӱн, ниме, тадарны пілерге кирек. Анда тілі прай ниме пір ползаң. А піди орыс тілінең чӱрекке чатпас, мне кажется. Ну, мин пілбинчем орыс тілінең, тадар тілігізі, анаң ары иди чоохтанча. Может, орыс тіліг полған полза, может, тоже чӱрегіме чатчых, но мне кажется, ол пірдее чӱрекке чатпас. Тадар нымахтарды, допустим, тадарнаң исчезің, саңай прай сине прай сипарча же, прай же. Хаҷан аның прям сында чуртапчазың. А хаҷан орыс тілінең исчезің. Ну, хайди-да пасхарах, я. Хайди-да воображение пасха, и мышление пасха, и пространство пасха, прай ниме пасха уже. Ну, мин сині алғыстап сағынчам мындағ пирген чоох ӱчӱн. Ничего, 1 час чоохтас салдым, я. Ну, 50 минут чоохтас салдым. Хайди даа, я. Ну, кем през истірні? Ну, мин сағынчам, хас полза, синің палаларың истерге кирек, иң пурнада. Мин сағынчам, иди, синің туғаннарың истерге кирек, сағынчам. Ну, мин сағынчам, позымның туғаннарым иди истіртім. Абымны, вот, табылыс чоохтазам. Хайди чоохтанған. Тадар. Вот мағат поларҷых. Ну, вот хайдаң табылды? Хайда-да ГТРК-да чоохтары, выступлениелерде поларға кирек. А оларны искем, стирать полғаннар? Пілбинчем, ну, кӧрерге кирек, анда сыныхтирға кирек. Ну, мин сині алғыстап сағынчам, хайдаң даа полза. Ютубта полар, ниме. Ну, синің улуғ тохсапчазың. Ӱчӱн истер. Че, алғыс ползын.